ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم۔ أسۍ چھِ سٔتمہِ جمٲژ ہُنٛد کٲشریُک سبق پران ٹیلی ویژن۔ اَز چھُ 23 تٲریٖخ۔ اَز چھُ اَسہِ ٹیلی ویژن عنوانَس پٮ۪ٹھ لیکھُن 10 جُملن ہُنٛد اکھ مضموٗن۔ گۄڈٕنیُک گوٚو لفظ ٹیلی ویژن چھُ درٛامُت دۄیو لفظو منٛز۔ ٹیلی یُک مطلب گوٚو دوٗر تہٕ ویژنُک مطلب گوٚو وُچھُن۔ ٹیلی ویژن چھُ ساینسُک اکھ لاجواب ایجاد۔ ٹیلی ویژن سیٹس چھُ اکھ پردٕ لٲگِتھ آسان۔ یہِ پردٕ چھُ دارِ ہٕنٛز کٲم دِوان۔ اَمہِ دارِ مٔنٛزۍ چھِ أسۍ میٖل واد دوٗریُک پروگرام وُچھان۔ ٹیلی ویژن ایجاد کرنس لٔگۍ اِنسانس کم کھۄتہٕ کم 200 ؤری۔ ٹیلی ویژن چھُ ریڈیو کھۄتہٕ زیادٕ پیچیدٕ۔ 1932 عیسوی منٛز کوٚر BBC تہٕ بیرڈ ٹیلی ویژن کمپنی پانہٕ وٲنۍ رٔلِتھ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ تصویر سوزنُک انتظام۔ ٹیلی ویژن چھُ سانہِ زندگی ہُنٛد اکھ اہم حصہٕ بنیومُت۔ بچو، اَمہِ پتہٕ چھُ اَسہِ بیٛاکھ سوال، دِنہٕ آمٕتۍ لفظ ورتٲوِو جُملن منٛز۔ گۄڈٕنیُک جُملہٕ چھُ ٹیلی ویژن۔ ٹیلی ویژن چھُ ریڈیو کھۄتہٕ زیادٕ پیچیدٕ۔ ریلے سٹیشن۔ ریلے سٹیشن چھُ پروگرام زیادٕ دوٗر تام واتناوان۔ کیمرا۔ کیمرا سۭتۍ چھِ فوٹو تُلان۔ پروگرام۔ پروگرام چھُ چلان۔ اداکار۔ اداکار وٲتۍ سٹوڈیوَس منٛز۔ اداکار گٔے تِم، یِم کُنہِ پروگرامَس منٛز حصہٕ آسَن نِوان۔ گٮ۪وَن وول۔ گٮ۪وَن وول چھُ کٲشُر بٲتھ گٮ۪وان۔ خبرٕ۔ کٲشرِ خبرٕ چھِ چلان۔ تبصُرٕ۔ ریڈیوَس پٮ۪ٹھ چھُ تبصُرٕ چلان۔ ڈرامہ۔ اَسہِ وُچھ ٹیلی ویژنَس پٮ۪ٹھ ڈرامہ۔ بچو، تُہۍ کٔرِو یِم سوال، بیٚیہِ وَنہٕ بہٕ تۄہہِ یِم جُملہٕ ورتاوٕنۍ چھِ۔ جُملہٕ گوٚو، ییٚلہِ موٗلہٕ اچھر رَلان چھِ، تِم چھِ بَناوان اَکھ لفظ اَکھ۔ کٲشرِس منٛز چھُو تۄہہِ موٗلہٕ اچھر پٔرۍمٕتۍ، ییٚلہِ تِم موٗلہٕ اچھر چھِ رَلان، تِم چھِ بَناوان اَکھ لفظ اَکھ۔ یِم لفظ چھِ رَلان پَتہٕ، یِم چھِ بَناوان جُملہٕ، سینٹینس، یِتھ کٔنۍ تۄہہِ اِنگلِشَس منٛز چھُو پوٚرمُت۔ تہٕ تِمَے ٲسۍ اَسہِ جُملہٕ یَتھ پٮ۪ٹھ بَناوٕنۍ۔ ییٚلہِ واریاہ لفظ چھِ رَلان، أتۍ چھُ بَنان اَکھ جُملہٕ اَکھ۔ تُہۍ لیکھِو یِم ٹیلی ویژن مضموٗنَس، یِم 10 جُملہٕ لیکھِو اَتھ عنوانَس پٮ۪ٹھ، تہٕ بیٚیہِ کٔرِو یِم جُملہٕ، دِنہٕ آمٕتۍ لفظ، یِم اَسہِ جُملن منٛز ورتٲوۍ، تہٕ یِم تہِ کٔرِو پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ۔